А сэк кості Ухта бердса Шудаягын посёлокын вӧйис мужичӧй. Сылысь кӧлуйсӧ аддзисны берег дорысь, а бӧрас кыскисны ваысь шойсӧ. Мездысьяс корӧны кывкутӧмӧн колявны прӧст кад ю дорын. Менам уджъёрт Анастасия Тюрнина ветліс Сыктывкар бердса Алёшиноӧ да сёрнитіс сэні шойччысьяскӧд. Алёшиноын ыджыдсьыс-ыджыд пляж сідзи кыскӧ аслас пӧсь лыаӧн юркарса олысьясӧс. Но татчӧ волігӧн сулалӧ пас: уявны оз позь. Но кывзысьӧны этшаӧн, и юын том и верстьӧ. Уважаемые отдыхающие, на данном пляже купание запрещено. Очень опасный участок, дно не проверено. Имеются косы, углубления, ямы, можете провалиться. Тані быд во вӧйӧны йӧз, висьталӧны мездысьяс. Юыс збыль повзьӧдлӧ. Тӧрыт на ковмис отсавны том йӧзлы. Ушли на косу туда. Понесло течением, паника. Мунісны косаӧ, нуис визув, повзисны, вынъяс вошисны, варччисны визув паныд. Ковмис ӧдйӧ мунны на дорӧ. Медводдза сӧвет: кор вӧянныд, эн повзьӧй, видзӧй вынъястӧ, а мездысьяс кӧ орччӧн, воасны. Та вӧсна медводз мездысьяс сёрнитӧны быд воӧмакӧд, ӧлӧдӧны, висьталӧны ваын правилаяс йылысь. Здесь каждый год гибнут люди, каждый год спасатели вытаскивают из водоворотов и сильного течения детей. Это место очень опасно, поэтому ни в коем случае в воду заходить нельзя. Отдыхайте на берегу. А талун варччысьяс пырӧдчисны «Ва повтӧм ин» акцияӧ. Комиын сійӧ пансис юнь медводдза лунӧ, а помасяс гожӧм помын. Люди реагируют положительно. Йӧз оз зыксьыны, кывзӧны, этшаӧн скӧрмывлӧны, лыддьӧны правилаяс. Сэсся аддзам, мам-бать сёрнитӧны асланыс челядькӧд. Тайӧ миян зэв колана удж. Торъя дӧзьӧр, дерт, ныв-зонлы. Мам-батьтӧг пляж вылӧ воны оз позь, но унджыкӧныс верстьӧястӧг. Когда у нас дети без законных представителей. Кор аддзам челядьӧс, матыстчам, сёрнитам, корам звӧнитны мам-батьлы. Найӧ сетӧны трубка, сэсся воӧны ӧдйӧ и нуӧны найӧс. Оз кӧ артмы йитчыны верстьӧяскӧд, нуам асланым юкӧнӧ, и сэтысь нин босьтасны. Алёшино, Чит, Гӧрд затонса пос, Улыс Чов, Эжва. И тайӧ абу на став позьтӧм иныс, кӧні шойччӧны юркарсаяс. Кроме рейдовых мероприятий у нас заключен контракт. Рейдъяс кындзи ми сёрнитчим котыркӧд. Быдлаын сувтӧдӧма мездысьяслысь постъяс. Найӧ тшӧтш разӧдӧны памяткаяс, сёрнитӧны йӧзкӧд, ковмас кӧ, отсалӧны. Талун олӧмыс петкӧдлӧ: йӧз шойччанінъясын лоӧны ёна кывкутанаджыкӧсь. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.